أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, башлап къутламагъа сюемен гетген Ашура гюн булан. Тюнегюн, сизлер билеген кюйде, белгили болгъан кюйде, Ашура гюн эди. Ашура гюнню ичинде оразалар тутулду. 10 да гюн, Мугьаррам айны аввалындан Ашура гюнге ерли ораза тутгъанлар болду. Дагъы ичиндеги 10 да гюн тутмаса да, итни гюн, хамис гюн ва Ашура гюн, Ашура гюнге табигъ этип тогъузунчу гюнню тутгъанлары болду. Тюнегюн шапшылар салды, садагъалар этди адамлар, зикрулар этди, къуллар охуду дегенлей. Аллагь къабул этсин, Аллагь, бары да этилген ибадатланы. Ашура гюнню баракатын барыбызгъа да тийдирсин. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгерилген йимик, Ашура гюн бир йылны узагъында этилинген гюнагьланы кафарат этедир деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолай алда этилинген гюнагьларыбыздан кафарат болмагъа себеп болсун, я Аллагь, тюнегюн гетген Ашура гюню. Дагъы, къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, сёйленежек гьажны гьакъындан. Къарасанг, гьаж янгы гетип тура, гьажны гьакъындан сёйлемеге тез тюгюлмю деп айтып, эси гелмей бола адамлардан. Гьажны гьакъында сёйлемеге тез тюгюл, геч болса тюгюл эсе. Неге десегиз, адамланы тамакъларындан гьажны татыву тайып битмеген гьалда. Сонг да баракалла билдирме сюемен, къардашларым, бизин бу йыл гьажгъа узатагъан заманда ва гьаждан гелеген заманда бизге этген абурубуз, сыйыбыз саялы. Шунча йыл гьажгъа барып, не барагъанда болуп, не гелегенде болуп, озокъда, узатагъанлар да бола эди, озокъда, къаршылайгъанлар да бола эди. Бу йыл йимик арив барып, абур булан, арив гелип, шулай абур-сый булан жамаат алдыбызгъа чыгъып къаршылап, автобусда шунда жумут тийгенли гелер йимик, шундан бизин де хоншу юртда, Доргелилени де къошуп, автобус булан шулай узатар йимик, юрекде къалар йимик, къардашларым, бу йылгъа етишип иш болмагъан эди алда. Баракалла, жамаат, Аллагь рази болсун. Шолай абур-сый этмек учун да, озокъда, ишни башын тутгъан адамлар болмагъа тарыкъ. Биревлер ойлашгъандыр: «Къой, алда баргъан гезиклер, биринчи гезиклер эсибизге тюше бизин, Арсаналиде адам Юнус агъав, Аллагь савлукъ бергин, гечинмеген, Гьивали бу Магьаммат агъав гечинген агъасы. Юнус агъав, Аллагь савлукъ бергин. Сонг Мугьаммат Камил гьажи, гюнагьларындан Аллагь гечгир». Биринчи гезиклер баргъан заманда да сиз гёре эдигиз, къардашлар, гьажгъа ва гьажгъа баргъанлагъа этилип къалгъан абурну. Гьажгъа бармагъа бираз тынч болгъан учун ва гьаж къылмагъа ёллар ачыкъ болгъан учун, къардашларым, гьажны къыйматы, багьасы тюшмей. Гьажны савабы да Аллагь ягъында аз болмай ва кемимей, ва о бармагъа барылагъан Макка болуп, Мадина болуп ва межитлер болуп, олар да абурдан тюшмей, абуру, сыйы артып тюгюл эсе. Шо саялы, къардашларым, бугюн кёбюсю шу насигьатны этмеге тийишли гёргеним, гьар гезик биз гьажгъа бара туруп ва гьаждан геле туруп, адамлар сукъланып, гёрюп, билип, гьажны татывун алып, олар гелеген йыл, Аллагь буюрса, мен де гелме сюемен, мен де гележекмен деген ниятлары бола кёбюсю адамлар. Неге, сыйлы затны гёрген заманда адам, арив затны гёрген заманда гёз, эшитген заманда къулакъ, шогъар адам гьашыкъ бола. Шондан биз багьа беребиз, ола, шо адамны шогъар муштарлылыгъы да бар, онгайы да бар, гючю де бар, акъчасы да бар деп айт. Амма визалагъа бермеге ювукъ болгъан заманда, харж кисасындан чыкъмагъа заман гелген заманда, адамлар тюрлю-тюрлю ишлени багьана этип, гьар тюрлю-тюрлю узурлар гелтирип, дагъы шайтан уьстюне минип, юрегине васваслыкълар салдырып, шо бизин узатагъандагъы ва къаршылайгъандагъы юреклер пикрулардан тайып, тюрлю-тюрлю узурлар гелтирмеге башлап къала, къардашлар. Шо болса, оьзюню онгайы бар адамгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгергенде йимик, терсилигине, тувра къаршы чыгъадыр Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине. Адам оьзю болма да бола туруп, гьажгъа бармай тура буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси шогъар къаршыдыр. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: لما روي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعجلوا إلى الحج، يعني الفريضة، فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан оьзюню гьадисинде: تعجلوا إلى الحج. Гьаж къылмагъа бек алгъасагъыз деп айтгъан. Алгъасагъыз, чалт болугъуз гьаж къылмагъа деп айтгъан. Ай, борч гьаж, биринчи барылагъан борч гьажны къылмагъа бек алгъасагъыз деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. فإن أحدكم, гьакъ кюйде сизин биригиз билмес деп айта, ما يعرض له, оьзюгер не болуп, не гелип къалагъанны. Гьаж къылмагъа алгъасагъыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Тангаласына, бирисигюнге ва ола артгъа салгъан заманда оьзюгер гьаж къылмай туруп, не болуп къалагъанын билип болмай деп айта. Шу гьадисни баян эте туруп инсанлагъа англатсакъ, адамны бугюн акъчасы бар буса, онгайы бар буса гьаж къылмагъа, тангала бир затлагъа чыгъарып онгайы ёкъ. Бугюн савлугъу бар буса адамны гьаж къылмагъа, тангаласына: «Вай бутумну, вай башымны, вай палан юрегимни, вай давлением гётерилди, болмайгъан болуп къалдым», – деп айтып берип, гьар тюрлю затлардан гьаж къылмакъны артгъа теберип, узур гелтирмеге башлай, къардашлар. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан оьзюню гьадисинде: «تعجلوا بالحج», гьаж къылмагъа алгъасагъыз деп айтып айтгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны тувра буйругъудур, къардашлар. Мен сизге кёп керенлер эсгергенмен гьажны сыйлылыкъларыны гьакъындан. Гьажны сыйлылыкълары бир гьадис булан бютюнлюк этсек де таманлыкъ эте. Ол гьадис Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисидир айтылагъан: «الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Аллагь ягъында яхшы болгъан, къабул болгъан гьаж, огъар гьеч жаза ёкъдур Аллагь ягъында, женнет болса тюгюл эсе, деп айтды. Адамны, инсанны яшавгъа гелген замандагъы оьзюню ахыр барагъан ери ахырат. Махачкъалада бир маршруткагъа, газельге минсек биз, гьар заман оьзюню бир барып, токътап, айланып гелеген бир конечный остановкасы бола. Гьар бир инсанны, эргиши болсун, къатынгиши болсун, гиччи болсун, уллу болсун, сюйсе 1 йыл яшасын, 100 йыл яшасын, 1000 йыл яшасын инсан, шо адамны барып токътайгъан, оьзюню мавкъифи, токътайгъан ери, къарарланагъан ери, къардашларым, ахыратдыр. Шо ахыратгъа баргъан заманда эки ёл бар: бириси женнет, бириси жагьаннам. Аллагь ёлунда юрюгенлер женнетде, Аллагь айтагъанны инкар этгенлер жагьаннамда. Гьар бир муъмин, муъминат, муслим, муслимат оьзю сюе яшавунда, ола яхшы амаллар да этип, ата-анасыны разилигин де алып, яратгъан, бизин дюньягъа гелтирген Аллагьны разилигин де алып, иман булан оьлмеге. Шо иман булан оьлмакъгъа себеп болагъан ишлердендир, къардашларым. Аллагьу Таала гьар инсанны къолуна беш бармакъ бергенде йимик, шо беш де ислам динни рукнулары: иман, шагьадат гелтирмакъ, намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, закат чыгъармакъ, гючю етишсе, гьаж къылмакъ деген. Шо беш де рукну, беш бармакъ, бириси кемисе, нукъсанлыкъ болагъанда йимик, кемчилик болагъанда йимик, эрши гёрюнегенде йимик, Аллагь ягъында да, къардашларым, шо беш де рукнудан бириси тамам болмагъан кюйде Аллагьны алдына барса, шо адамгъа бизин шариатыбыз гёрсетеген кюйде, Къуран аятлар билдиреген кюйде, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислери де токъташдырагъан кюйде, акъуба, азап, такъсыр боладыр, къардашларым. О саялы гелигиз, гьаж булангъы затны артгъа салмайыкъ. Аллагьны уьюн, Каъба уьй, оьзюню сыйлы этип бизге Аллагьу Таала къыбла этип тутмагъа борч этген. Оьзюне бакъмаса, бизин намазыбыз болмайгъан намаз къылагъан заманда. Шо сыйлы уьйню гёрмеге гелеген йылларда ният салайыкъ. Къастлар да этейик, къардашларым. Ахыргъа тебермейик. Ахыргъа теберсек, шайтангъа алданагъанлардан болажакъбыз, къардашлар. Гьатта шариатда шулай гёрсете, къардашларым. Гиши оьзюню онгайы да болуп, гьаж къылмагъа деп, шо гьажны да къылмай гетип къалса дюньядан, шону васиюсу, васию деп айта, ола бир адам мен гечинген заманда оьзюню уланы, къызы тюгюл, къурдашы, инамлы хоншусуна табыштыра: «Мени васиятымны юрютерсен, къардашым, сен», – деп айтып. Шо табыштырылгъан адамны борчу бола, бойнунда къала. Шону, ола, къылынмай къалгъан гьажысы бар буса шо гишини, оьзюню онгайы да бар тура туруп, шондан къалгъан малгъа айта тарика мал деп айтып, шо къойгъан тарикасындан башлап гьаж къылар чакъы акъчаны бир оьзю саялтын гьаж къылып гелген адамны тутуп, нечакъы харж ёлгъа барагъанына, гелегенине, визасына, ашамлыгъына гете буса, таъмин этип шо акъчаны яшларына, уланына, къызына, планын, акъчасын, машинин пайлагъынчагъа борчларын кютюп, шо Аллагь ягъындагъы гьаж йимик, тутулмай къалгъан оразасыны кафаратлары йимик, бузулгъан анты болуп, этилинген назрусу болуп, нудуру болуп, шоланы тамам этмей къойгъан буса, шулай затланы тамам этгенден сонг пайламагъа гёре гёрсете, къардашларым, шу васиюгъа варис пайны. Шолай болмаса, оьлюп гетген шу да гюнагьлы, Аллагь ягъында такъсырлы. Шону яшавгъа чыгъармаса, шо васию да такъсырлы Аллагь ягъында. Неге тюгюл эсе, малны оьзюгер инанып берген, оьлюп гетип барагъан адам тийишли, Аллагь борч этген ёлунда харжламагъан саялтын, къардашлар. Гьали атын эсгерип айтсакъ, шунда биз алда гетгенлерден, гьали яшап турагъанлардан, къардашларым, юртну ичинде мен кёп билеген адамларым бар. Не къызы ёкъ, не уланы ёкъ. Уьйлери къалды. Гетген бирев елеген бугюн бу сагьат уьйлерин. Миллионлар булан акъчалары бар эди, огъар 400 минг берген дей. Бугъар 600 минг берген дей, огъар 1 миллиону къалгъан дей. Бугюн бу сагьатгъа ерли оьзю де гьаж къылмагъан. Ондан сонг шо миллионлар булан уьстюнде акъчасы къалгъан адамлар да, ола эс тавуп айтгъанда сама, мен айтгъанларым да бар: «Эй, бу адамгъа гьаж къылдырмаймысыз сиз?» – деп айтып. Бир къулагъыны арты да терлемейген, къардашлар. Биринчи гюнагьы онудур, шо оьлюп гетген адамгъа оьзюню заманында оьзю гьаж къылмагъан саялтын. Экинчи гюнагьыдыр, васият язмагъан саялтын. Уьчюнчю гюнагьыдыр, бир де васият язмагъан буса да, шону малын ким алды буса, шогъар гьаж къылдырмайгъан адамгъа. Муна гьана Мугьаммат агъав, мисал. Оьзю де гьаж къылды, Аллагь рази болгъур, Аллагь савлукъ бергир. Оьзюню уьягьлюсю Месей гьажи къатынгъа да йиберип, охугъан адамны гьаж къылдырды. Ола гьана Пахрутдин агъав, кимден кемдир, мангалай тери булан, мен сизге мисал гелтиреген адамларым. Шулар гишини затын урлама да урламагъан, бу жеми акъчалар булан да иши де болмагъан, топуракъ булан ябуша туруп, стройкаларда, ола палан ерлерде деп айтып берип, мангалай тери булан, къол къыйыны булан ишлеп тургъан адамлар шулар. Адам жеза къылдырмадымы? Аллагь къабул этсин. Сорасыз. Ола Пахрутдин агъав оьзюгъар къылдырды. Пахрутдин агъав ола мени булан бирче янаша ишлеп тургъан мени уьягьлюм Умсалимат бажувгъа да къылдырды. Ону йимик муна гьана Ханза бажув, оьрдеги юрюп болмайгъан къатын, гёресиз. Гьарангъа юрюйген къатын, жума гьаран гелеген, ола мен шону кютюп болмайман деп айтып берип, бу йыл йиберип башгъа адамны къылдырды. Къарасанг, бир осал яшайгъан, мангалай тери булан тургъан адамлар, оьзюню нечакъы къыйналып ишлеп тургъан адамлар, оьзлерден оьтюп, муна Магьаммат агъав айтагъан кюйде аталарына, аналарына ерли барып къылдыра. Чап-чайыл онгайы да бар адамлар, арив яшларын да кютген адамлар, яшларын да кютген адамлар шо гьажны масъаласына етишген заманда яракълар сунуп къалагъан чакъы да, шончакъы да ноль болуп къала, къардашлар. Шо не затны англата бизге? Ярамас, къардашым, ярамас. Адам оьзюню онгайы да бар тура туруп, гьаж къылмай оьлюп гетди буса, къардашларым, ону Аллагьу Таала жагьаннемге салып къойду буса, «فلا تلومن إلا نفسك», – деп айтгъан. О заманда иблис, алайгьи лаъна: «Мен сизге айтсам тюгюл эсе, юрегигизге васваслыкъ гелтирсем тюгюл эсе, теберип, къолугъуздан тутуп, яда буса гючден этдирмеге бир онгай да бермеген эди Аллагьу Таала», – деп айтып айтажакъ къыямат гюн болгъан заманда. «Мен сизге этип болагъан затым, онг якъдагъы малайик илгьам этип, Аллагь йиберген малайик, эт шу яхшылыкъны, этсенг савап бар сагъа», – деп айтып эсгерген заманда: «Этме, гьали де къарт болуп турмайсан, артгъа тарт, уьюнг бар, яшынг бар, паланынг бар», – деп айтып берип, шу васваслыкъ гелтирсем тюгюл эсе, дагъы зат этип болмай эдим. Сиз сюйген бусагъыз, оьзюгюз нечакъы да къылып бола эдигиз. «فلا تلومن إلا نفسك». Бугюн буса сен оьз къаркъаранга, оьзюнг оьзюнге айып этсенг тюгюл эсе, магъа айып этме деп айтып айтажакъ иблис. Къол жувуп къутулажакъ къыямат гюн болгъан заманда. Шо гюн шо сёзлерин алып, иблисни оьлтюрмеге тийишли бол, къардашлар. О саялы бирдагъы керен де тилев, бирдагъы керен де чакъырыв, къардашларым. Гьаж булан хантав болмайыкъ, гьаж булан ойнамайыкъ. Бу йыл, бугюн, бу сагьат гьаж 160 минг манат эди буса, мисал учун, лап сезонунда 177 минг манатлагъа чыкъгъан эди. Дагъы йылгъа дагъы да бираз гётерилер. Бириси йылгъа бирдагъы керен де гётерилер. Баргъанлар да миллиардерлер, миллионлар, яшларыны эли маллар тизип гетмеген чи онда. Шо барагъанлар да Аллагьгъа да аркъа таяп, олар: «Шу мени мангалай терим, шо сыйлы ерни гёрермен, ачдан оьлтюрмес мени, языкъ да этмес Аллагь», – деп айтып берип, Аллагьгъа аркъа таяп баргъан адамлар. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси де эсгере. Олар ким ёлда аврув тийип, бир зат болуп, хатар-балагьдан гечинип къалса, шо адамгъа женнет болур. Амма ким къайтды буса, уллу саваплар булан ва байлыкъ булан къайтажакъ деп айта. Уллу саваплар булан ва байлыкъ булан къайтажакъ деп айта. Биз гечеси-гюню булан, бирибиз трактористбиз, бирибиз башгъа штукатурщикбиз, не билейим, не тюрлю ишлерде ишлейбиз, не тюрлю савдюгерни юрютебиз, байлыкъ сююп. Байлыкъ булан, уллу савап да булан, уллу байлыкъ да булан къайтажакъ деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде сав-саламат гьаж къылып гелеген адамлагъа. Муна чы байлыкъ, муна чы ахыратгъа савап. Бир гиши гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан. فقال: إني جبان وإني ضعيف. «Я Расулаллагь», – деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътилери кёбюсю баягъы къазаватлар булан, жигьад, къазаватны заманы болгъан дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде, барыгъыз деп йиберип къоймайлы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де нече керенлерде къазаватларда ортакъчылыкъ этген, яралангъан, тиши тюшген. Билесиз, сиз ону эшитгенсиз алдагъы насигьатлардан, къардашларым. Шолай заманда гелип бир гиши Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Я Расулаллагь, айып да этме, – деп айтгъан. – إني جبان وإني ضعيف. Бек осал, бек гюкей адамман, – деп айтгъан. – Осал адамман, – деп айтгъан. – Болмайман, ай, къазаватгъа бармагъа болмайман, шу савапланы къазанмагъа болмайман. Сен де, сени асгьабаларынг да, къазават агьлулар да чыгъып этеген къазаватланы этмеге болмайман», – деп айтып айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Не амал этейим, осалман», – деп айтып, осаллыгъына, гюкейлигине кант эте туруп гелген. Шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: فقال: هلم إلى جهاد لا شوكة فيه، الحج. Сен гел, – деп айтгъан, – бир къазаватгъа, олай болгъан заманда, гюкей гиши бусанг, осал гиши бусанг, – деп айтгъан. – Мен сени бир къазаватгъа чакъыраман. Оьзюню ичинде لا شوكة فيه, не тюртюв, не чанчув, не оьлтюрюв ёкъ, – деп айтгъан. – Ал-гьаж, – деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. – Гьаж къылмакъ, она шолай къазаватгъа сама бар, – деп айтгъан. Бизин заманда, къардашлар, сиз гёреген кюйде олай къазаватлар да ёкъ. Шолай болгъан заманда не тюртюшюв ёкъ дегенлей, не алда къылыч йимик, къылычлар булан чыгъар йимик, бир-биревню оьлтюрер йимик, Аллагь учун, Аллагьны калимасын гётеремен деп айтып, яда жан беремен деп айтып эрип, олай къазаватгъа чыкъмагъа гьюнерлер де болмагъандан сонг, къардашларым, Аллагьу Таала ачыкъ этген, 2-3 сагьат ичинде олтурдунг шунда самолётгъа, алып барып сени сыйлы ерлеге салды. Шолай ёлну гесип, онгай берген, ниъмат берген, шолай уллу сыйлылыкълар булан сама пайдаланып бажармасакъ, къардашлар, биз терсбиз, биз хатабыз, биз асибиз, биз гюнагьлыбыз, къардашлар. Гьажгъа бакъгъан ваъза-насигьатым шуну булан тамамлайым, къардашларым. Унутмайыкъ, шу ваъзаны башында айтгъанман: «تعجلوا بالحج». Алгъасагъыз гьаж къылмагъа. Не болагъанын тангаласына билмейсиз деп айтып айтагъан гьадис булан да амал эте туруп, къардашларым, биз къаст этейик сыйлы гьаж къылмагъа. Шо саялтын ният да салайыкъ, къардашлар. Ола бир нече тана сакъламакъ йимик, яда буса бир башгъа алгъасамайгъан масъалаланы артгъа теберип, ният салып, биревлер баллонланы ичине салып, ола 20-нчы йылгъа, муна гёрсете чи, 20-нчы йыл сама барарман деп айтып, бир копилка салып, бир затлар этип, жыяман шуну, гьажгъа жыяман, дагъы затгъа тюгюл, огъар тюгюл, бугъар тюгюл деп айтып берип, шолай жыялар да бар, къардашлар. О саялы къаст этейик, бармагъанлар хасокъда. Бир баргъан адам буса, о къутулгъан. Бирдагъы керен бармакъ – оьзюню суннаты, оьзюню иши, оьзюню ихтияры. Амма бармагъан адам, шо бириси бармагъы гесилген кюйде йимик, яда буса ябылгъан кюйде йимик, ишлетип, къоллатып болмайгъанда йимик шо бармакъны, шолай къоймайыкъ, къардашлар, зайып кюйде. Гьаж деп айтып айтагъан рукнуну Аллагь ягъындагъы толтуруп, шондан парахат болмагъа къаст этейик, къардашлар. Бизге, мисал, тангаласына не болагъаны билинмей деген затгъа. Муна тюнегюнгю гёрдюгюз, къардашлар, не болуп къалгъан. Тюнегюн ашура гюню. Ишлемеге деп гелген аданакълы яш, жап-жагьил яш юртгъа. Ток уруп, оьлюп, алып гетди тюнегюн. О насыл чы, къардашлар? Бирлер эшитген, бирлер эшитмеди, эшитмеген. Жап-жагьил яш ишлеме гелген еринде, тюнегюн ола шуну теплицалар къураман деп гелген еринде, нече тюрлю умуту бар эди экен жагьил яшны. Яхшы гюн гечинген, Аллагь рагьмат этеген гюнюнде гечинген. Токлагъа ювукъ болуп къалгъан, шолай заты болгъан. Тюнегюн ола скорыйдан сёйледи, шолай жувуп, онгарып берер эдик. Бу сагьат деп алып, Расулну да алып, Алимирзаны да бара тура эдик, ола уьюндегилер шонда Аданакъгъа гелтиргенни сюе, онда межитде жувгъанны сюе деп, алып гетдилер скорый булан, къардашлар. Нечакъы да бизин намусубузну этмеге къаст этдик тюнегюн. Айтаман дагъы, жагьил яшлар, жагьил яшлар да шолай оьлюп къала болгъандан сонг, арабызда турагъан, Аллагь гёрсетмесин. Оьлюм барыбызгъа да гесилген, оьлюм суд гесилген, къардашлар. Яхшылыкъны эт, яхшылыкъгъа алгъаса, гьаж болсун, башгъа зат болсун, къардашым. Шондан сонггъу затгъа, дюнья ишлерине сонг къарамагъа яр. Сонг оьзюм гьакъымдан да айтайым, къардашлар, бир-эки сёз. Гетген жумагюн, Аллагь рази болсун сизге, жамаат, сиз мени сайладыгъыз. Ондан алда да, эки-уьч жума алда да туруп, Ислам агъай айтып, масъаланы салгъан заманда да сиз магъа, ола ишлесин деп айтып берип, шулай багьа берген эдигиз, ишлемеге ёл берген эдигиз, онгай берген эдигиз. Мен сизге мени узурларымны айтдым. Сиз магъа ола ёл къоймадыгъыз. Тюнегюн, гетген жумагюн дагъы туруп шунда сёйлер эдим. О саялы мени къанларымны этген эдим мен, жамаат. Ола сизин айтгъан сёзюгюзге гёре магъа шунда дагъы туруп сёйлемеге ер къалмады. Сизге баракалла, Аллагь рази болсун. Мени намусумну этип, сизин тилевюгюзню мен къабул этгенмен, жамаат. Къалгъан ягъына оьзюгюз тийишли кюйде оьзюгюз этерсиз, масъала. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Баракалла. Шо оьлюню шунда эсгергеним, къардашларым. Не заман буса шунда гелгенине гечинген яш шо, жагьил адам. Мен шонда жумадан сонг, мен таныма да танымайман шо ким буса да. Болса да, Аллагь лиллагь учун жумадан сонг шонда къайгъырышмагъа, Аданакъгъа бармагъа сюемен. Магъа ёлдашлыкъ этип, уллулар, дагъыдалар, Аллагь учун, жумагюн олай этеген ишигиз ёкъ буса, жагьиллер де башгъа тюгюл. Бир аз замангъа шунда Аданакъгъа барып гелмек, башгъа онда маслагьат этилинген, нетеген зат тюгюл. Хатардан болгъан, ювукъ болуп къалгъан теллеге, мен англагъан кюйде. Болса да Аллагь учун бир юрегин алып, атасы бардыр, анасы бардыр, къардашы бардыр. Шунда барып гелмекни арив гёремен, жумадан сонг баражакъман. Олар, мен де гелир эдим, Аллагь учун деген адамлар, жумадан сонг токътасагъыз, олар жамааты гелди, абур этди деп айтып, бир савап да болур, юреги де исси болур бираз. Яратып турагъан адамлар. Гьа? Аллагь рази болсун. Жаназалар, къардашларым, шунда къырдан гелген, Аданакъдан Ильяс гьажини уланы Насруллагъа, шу болуп къалмады олар, шу Арсаналини уланы Мугьамматгъа, Тёбен Къазанышдан Акайны къызы Зайнапгъа, Ор Къазанышдан Баритни къызы Хумар ханымгъа, шу оьлюлеге жаназалар.